देखे तो बोकड़ी है, साला में जो रही, रोने साला में। का रे लिपण, ए, मु पया लीने आऊँ घर में ती, वो बाल्टी पड़ी नी, वहाँ बांध देने बोकड़ी है। ठीक है बुआ सा, बांधू मु, लाओ पया ती, 3000 पूरा लाजो। का रे पीरिया, 2000 रुपया साल जाया कई? अरे 3000 तो घणा हो जावे बड़ा आदमी। अरे बुआ जी, 1 रुपयो कम नी लूंगा मु। अरे 2000 रुपया में तो मु लायो है। थाको विसार है तो 3, नी तो मारे घर ले जरूर मु तो बोकड़ी। अरे बुआ जी जल्दी आओ, कणक कर दियो। मांगू बण जाए बोकड़ी, मारा पया यहाँ कहीं रही जा नी तो। कणा कतरी देर में यो मांगू बण्या कई मालूम। बोकड़ी सारो खाई ले, नवे घरे आई है तू। हऊ राखेगा ही बुआ जी। हऊ सारो खादे ना, हऊ दूध दीजे, फोड़ा मत पाड़ दे। ले पीरिया, ई थारा 2000 को नोट, ने 500, 500 का पासे, बाकी कर ले। अरे नोट तो हाथ में लेते मालूम पड़ी जावे, कतरा है, कई गणे ना है। वाह, बोकड़ी हऊ राख दो, ने दूध नी देता, नी आती, गारंटी कोनी कटे। अबे अरुण नी उड़ुआ हूँ कटे भी। ए, सारो लाकी दो नी बोकड़ी के, भूखी वेगा बिसारी। हाँ, लाखो लाखो, हऊ सेवा करो अनकी, हऊ दूध देगा या। ओ आज तो मु अशी सीज लाई हूँ, तो देखी ने खुश वई जाओगा। अशो, सिराग विराग लाई गी तू? कई लाई अशो? अरे वही देखो, वही वा बोकड़ी। अरे बोले वा बोकड़ी, मनक बोले जू। खाली 3000 रुपया में लाई मु। अरे हादी बोकड़ी लाओ नी, वही 7-8 हजार रुपया की आई री है बार। वाह, पेमजा की बाई, घणी रूपारी बोकड़ी लई तू। कई कतरा रुपया देण का? ओ, पया तो 3000 रुपया देण का। 3000 रुपया? 3000 रुपया में तो छोटा मोटा बस्सा आई रहा। झूठ बोल री तू, कतरा रुपया में लाई? सही बात के मो। ओ, थाके माथा का होगन। खाली 3000 रुपया में ली है बोकड़ी मने। आपणे वो कोनी, वणा के उद्दो बाग नानो, लिपण, वणती लिया। वाह, पेमजा की बाई, यो रस्ता को माल सस्ता में हाथे आई गयो आपणे तो। अरे, मजो आई जागा। अरे, उनारा में दूध भले आबला वीरा था आपी। हाँ यो, उनारा ती याद आई मु, अबे आपी बोकड़ी को दूध काड़ लांगा, ने वो गरम करी ने काटी, ने काजू बादाम लाकी दूध में ने कटोरिया में ली ने, आपणे मुकेशो कोनी मेरे, घर के मेरे, वण के वो गुलप्या जमाड़ा को कई केवे वणे, फरीज, फरीज, वणी फरीज में रखांगा नी, तो गुलप्या जमी जागा आपणे। ए, सा तो पीणी कोनी, घणी तपत करे, गुलप्या खावा, गुलप्या। ए, एक टेम गुलप्या सालवा दांगा, ने हेवरा तो सा पीणी पड़ेगा देख। हेवरा तो सा बना मारी बगाया उड़े कोनी देख। हेवरा मु गुलप्या गुलप्या नी खाऊंगा देख। ओ हाँ यो भला मनक, हेवरा तो मुई गुलप्या नी खाऊं। हेवरा के गुलप्या खवावे कई? ओ, हेवरा तो सा पांगा, ए हांस का ही की री मु तो, हांस का। हांस का गुलप्या जमा लांगा ने मेड़ी पे बेठा बेठा, आपणे मेड़ी है नी, अने मेड़ी पे हवा बढ़िया आवे, हांस का बेठा बेठा गुलप्या खावांगा। मारी प्यारी बोकड़ी, थारे आवा ती रौनक आई गी मारे घर में। कई पेमजा की बाई, या बोकड़ी मनक कदी बणी? की भूत है तो? मनक हरीकी बोले, मनक भी बणे गया। ओ पेमजा का भाई जी, मो कई पूछी रहती, बोकड़ी लाया तो मो आधो घंटो नी होवे, मो कई मालूम। ए बोकड़ी, तू कुण है? ए मांगू, का रे तू बोकड़ी कितरू बणी होतो? ने का रे तो जादू टोना आवे कई? अरे मो जादू टोना नी आवे हो गट्टूदा, वो प्रभुदा के सोरो है नी पीरियो, वणे आवे। अरे मु तो वणे मारवा जई रो तो लिपणे, लिपणे देवा जाऊं जाऊं, इतो पीरिया ने पासे ती मो मंतर ती बोकड़ी वणा दियो। ने लगे हाथ ही बुआ जी भी आई गया ने 3000 में मो लीने आई गया यहाँ। मारी गलती, मु तो बोकड़ी में थो, मु को हमजाऊं आना है, मारी बात हुण देता कई? ओ मारा बाप, मारा 3000 रुपया लूटी लई गयो सोरो। ओ मारा बाप। पेमजा की बाई, रो मत, रोवा का दन तो वणी लिपणिया का शुरू वेगा अबे। घणा बेवकूफ बणा लिया वन्ने। मांगू, थारो भी आंबो जुड़ी ने वेस्यो वन्ने, और मारे भी 3000 को सुनो लगायो। अरे वण के अशो सुनो लगावां कि जिंदगी भर वो कणती रुपया लेवा ती भी होसेगा। और मु तो पूरो 1 घंटा ती बोकड़ी वणी ने ब्या ब्या करतो फरियो। अरे वणे तो मु सारी हाथ पग ती रोवाड़ूंगा।